Бисмиллагь, алхӀямдулиллагь, вассалату вассаламу гӀяла расулиллагь, амма багӀд. Ассаламу гӀялайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьаринда деца дихаб дурхъаси Аллагьлис, нуха бусурбан дихили дакӀахъубли, нишаб бусурбан динра бахахъурли, сунела динни дархагӀевси. Аллагьла салат-салам дихаб МухӀяммадлия, ва инда из дунъялив дурхъавал махлукьатла, ва инда Аллагьли сунез имцӀа дурхъади хер дичибли, нухар итил умматра даркьибли сайри вархай МухӀяммадлис дихаб Аллагьла салат-салам. Иншалла, нухали пикри баркьанни, нуха дявли иркинси, шукру баркьиси заманаличиб далкадичиба. Нишала сардилти бегӀти итди хал баркьаннир балли, ца кӀил сарли дилти, динна шаллилара, дунъяла шаллилара изансни иркин дихьатцил гӀебихьубирти. Илан хӀял, динна уцби, Аллагьли нишаб секӀал чебкъалли, нигӀматти, дунъяла бегӀал, динна бегӀал. Аллагьли сунела Кьуръаннизиб вягӀда баркьиб саби: «Ла ин шакартум ла азиданнакум», ибли. ХӀушали шукру баркьаттала, имцӀа хӀедаркьибли гӀядалтула шибитти. Аллагьли нишаб имцӀа кадирхьу, нишаб кайтала алти нигӀматти, нухали шукру баркьанна. Амма шукру гӀебаркьанна, итди нигӀматти дергуд хӀясибли, Аллагьла сунела гӀязаб терлира. Нухали шукру баркьеси азалти секӀалли циркулсири. ГӀяв нишал кӀулуппалира, цара секӀаллир дихусни мижитти шурсудухъун абшибли Аллагьла урцецӀилилли. Итди нухали гьанна нишала шукру баркьни, алхӀямдулилла, мижитти абшибсири, динра баткагӀибли сабабли, нуха хъулишалли агнилибликвар нухали шукру биргъули. Нухали шукру биркьи, итди дуцахъули, ит дин абхьайбал дин бахурли, нишал дунъяла дялти диккайти нишав нигӀматтайла, нишай хъарбал секӀал бархигъули. Нухал биччизал закат, садакьа, цара цӀугӀичивсилизи кьалкадикӀули, илал иланни из динна бянда дархибли, Аллагьли нишаб ишбирчивси, чугӀлачив сассиз багарбирхъуси секӀалван их буцес чебиркур, динна уцби. Селикваран гӀур шил халбаркья, ца камси дилкьунна, къял баркьес багьандан, МяхӀячкъалала арбегӀунни бахун иланна хӀеркабихъуб нишал бегӀтервалли. Аллагьли гьанна их дунъяла шилалра нигӀмат дацирсита. Нухани каклар дегӀуни багьандан, дункудуцибли багьандан, тӀягӀят имцӀабаркьибли багьандан, ну хӀуккашал гӀядулкӀуд. Аллагьли гьанна дусли кайжибли секӀал гӀябарбаталира учисни ризкьуртесад нишала устултаенра хъунраенра. Илал иланни их динна бегӀал нигӀматра ихъанни саби. БегӀсар Аллагьли, их нухализир изал гъайдикӀуйта адамти нуха кадикӀарли, изигьат гӀябацӀайтайкар гӀяхӀтехӀелира, духуснехӀелира кварана, гьанни севан нуха усул сунедихъунира, се дихъуни белгунни Аллагьла гъайла мягӀна аргъайти адамти, севан нуха усул сунедихъунира, гъай кадикӀуси чебиркурсуни шаб. Илан хӀял, динна уцби, ихти гӀямалти гӀур шил халбаргая. Дин бахахъур, гьанни сарни нишаб, се бихъуни причина бирхьур, Аллагьла гьира ардугӀес се бихъуни гӀебахъур, селикварана, ит гӀябаркьайлиз, ит гӀябалтунс лербихъни багьандан, ит информацияра бакни багьандан нишашу, нуха ца кӀила Аллагьла гьирад оправдать кадихьуз летти. Гьанне, динна уцби, из замана, вегӀла биркьай как дин, динна бегӀал секӀал, ил секӀал гӀябархъисира, ил гӀябаркьисира нишаб гӀузру букбаккун. Бахъил адамтала ошибка саби, гӀур шил халбаргъайчан, бусурбан адамти их секӀал дал ачаман дагьабиркьид, ярду динни гӀягӀдикӀуси гӀярху. Адамли ит секӀал гьатӀел, камси заманна гьитӀилизирли саб гӀялумбатирхьули. Амма шакан гӀяйчибли адамла галлия бебкӀа баху ит секӀаллия атхӀярли. Халбаркьуси гьанна чула дин, ца нешли баркьибсини гулер балли, се бихъунни, динна уцби бусурбанти, гуле бегӀтибирхъу, дунъяла се бихъунни уркӀкӀахӀебичил ачибкабихъубсини, балгӀебиркуснина? ХӀутӀул эркӀибли итди кубуцили бекӀра валжузибли левалли сари. Халбар гъучмеши, Аллагьли нишай хъаркабаркьиб саби. МицӀирли дарая, гӀяхӀяр дихуя, хӀушала уццидих диххая, бусурбандих диххая ибли. Ду ибкӀар хӀерли гьаргулди тиццил валачис багьандан. Примерлис, чул дявли бяхӀибсина адимти лебли, иттал уркӀа, гьанна ца вегӀла гӀебкӀиб хъали, иттал уркӀа бичибси секӀал лебци уркӀа. Гьанна вакӀиб хъали ит, пушман биихъули, хъурер кайшивли сунела бусурбанси уццира. Я матули тицци хьарбикьулдала, гӀяли хиццал чулхибичибси гьатӀи хил чиси левли чуди? ХӀялал бихъуб, амма ил секӀалла челгӀайикӀу ибли ирулси. Я ма динна уцбе ибкӀар бал биркьа хӀемиланси секӀал. ЭбкӀибла ари гӀурагӀярикил уркӀи разикибиркьа хӀе бусурманталла, цалла ца динна уцбала, или нишала диччира, цалла ца хӀурматли имцӀабирхъуси секӀал сай. Их динна уцбе хӀетӀенра дявли бусурманталла гӀяшивкабирхъуй вегӀал секӀал саби, их гӀяхӀхъан гӀялумбатирхни. Их секӀал хӀетӀенра нухала, их гӀяхӀбал гӀямал арал гӀяхӀли, изанни левкъали баркьайсаб ит батхӀебли рвахъули, нишал гьигьани дуцибкъалли, Аллагьли нухала не примерлис гъапул кайкай адамизев бусурманла гӀял. Я Аллагьли ирхӀяргвай вегӀла дин. Ит изев ит се бихъуни итцес бигарара, бебкӀал ит цалбакӀарарси ити тани чӀумаикӀули. Ит вакӀиб хъали, любой лябанра кӀантӀикабирхъуси бетти. Кьуръаннициб Аллагьли бурсиб, илансни адамти: «ХӀятта иза жаа ахӀадагьумул мавту кьала рабби ржигӀуни». Илтал биркьукӀур ит бебкӀа бакӀар Аллагь кьадар. БебкӀа бакӀиб хъали, ихти лябалтали хӀитила биркьаиб гӀял секӀал, динна уцбе. Ил секӀал саби, чардаркьаба нуха. Чардаркьиб хъали, ил чарбиркьни леблира. Иттал гьатӀил иру, викӀур, их Кьуръанна аят саби: «ЛягӀалли агӀмалу салихӀан фима таракту». Дал гьаннир бикар, их гӀялумбатирхьули, дил ирги гӀебегӀибли далбатуй гӀямал баркьахъабан урукаба, я Аллагь, икӀи чарваркьабабли иру, викӀур. БебкӀа бакӀиб хъали, нуха итди якьинра кадихъубли, илис кӀантӀа дихъес бакӀу. Изед нуха гьанна арал гӀяхӀли Аллагьличил хъалишти шукру баркьес гӀябал хъуни багьандан. Амма их бебкӀала итцаллир итди къиянталлир уцибли гӀяшвир рухӀаси сер вакӀиб хъали, ил хъали кӀантӀа ихъес бирхъуси квар. Их Аллагьли иланневлир бурсилиса. ЧӀуйналлизра, гьатӀенра Аллагьли, гьатӀенра эбкӀибла итди адам Аллагьла гьира тӀашбутур хъалли. Ил секӀал саб Аллагьла гьирав тилабиркьай. ДекӀарлизи гьитцикӀал чалдикӀухъес датагъаба, кукрай гӀядахъунна даткагъаба, нишаб биккайтал диркьуд гӀябикӀути, гьатӀенра Ивракицци бурсусав Аллагьли Кьуръанницци: «Валав тара изил мужримуна накису руусигьим гӀинда раббигьим». ГӀяхӀ чебагандаликӀурит гӀяжаибла анцӀбукь, ишди изебалти зулмукарти, Аллагьла гъайлила хӀяйхъайти, дин гӀябуцахъайти, Аллагьли ирхӀяргуйти. Итди Аллагьла гьира тӀашкабицурли, иттала буркер кудуциб хъалли: «Раббана абсарна ва самигӀна, фаржигӀна нагӀмал салихӀа». Илдали ил саби кӀурир ай: «Раббана, я дирхъаси Аллагь, чебажиб дагьни гьала нишаб якьинкибиху, лерли калгуни силизи нуха ирхӀяргуйти хӀябла гӀязабтира ахиратла секӀанрана. Чардаркьаб, Аллагь, гьал нуха изе гьатӀил гӀяхӀси гӀямал биркьиннабли». Ихан гьалсаб динна уцбе, нуха изанна гъапулла ардугӀес багар гьабирхьу. Селикварна бусурбан дихь нишаб Аллагьли кабишибси хуласи нигӀмат саби. Их бусурбан дихьли ладанра нишала дунъялара ахиратлара ладанра проблемаберни шиткадирхьу. Ихан гьалси дурхъаси Аллагь гьатӀил имцӀалинра хӀушал халбаркьутала. Адимла галих динницал ахъатиркуси, се дихуни, адимтал се дихуни из квай, я амма малла кайхъубси из, духу кайхъубси, яр се дихуни, из бихуни кьабул гьабичис квайули. Амма итди секӀал ихи кадегӀеб хъалли, иншаАллагь, хӀядурцу, динна уцве. Нуха ити лябанра чула гӀяйибли, нуха гӀявдиргайта адамти, итдину, итталла нишаб, хӀятта нишал гъамбаалти адамтаинри иргъа багьу нишала хайр. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. Ит хъали, икӀур, хӀу ихи кегӀевли гьалатти расшатдер итти секӀалра кагӀеб хъали, ит адамла галлис бикӀукӀур, сунела гули сабатагӀевли берцизилала. ГӀялимлизивад гуле багьандан, иттал дин гӀебиркьахъули, иттасула мус вилцун, итти кукрал гӀебиркьахъули, итти багьандан гьал ахират булгунира. Амма ихи кегӀеб хъал гӀяйдалти къиянти итти секӀал хуладихьли, Аллагьли итти секӀал ит салат казкархьудигу. وصاحبته وأخيه. Ит хъули хьунул, гьала уцци, любой адам ити саатихьубли, ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. Лябанра ишди дунъяла халкь изив лебалти какьяна, я Аллагь, ду гьализал ирцахъаби, викӀуси бар саби. Динус ихти махсарла гъайикӀуара, ихти 1000 дусли из дунъяли дихӀузалтир секӀал дурсибси Кьуръанници, гьатӀенра нешибли дайти секӀал дурсуси Кьуръан саби. ИланхӀели ихти ихидирхъути секӀал, изер нухкан рахли, как динницалар гӀядуцули, уцци уршир далгӀядичибли, шин тер цалла ца хӀурматбиркьули, далгӀядиркули дихуни гьунаккуара хила интерес. ГьатӀил лебгӀяйбал нешай къиян, ахиратла Аллагьла ира тӀашдицурхъали, нешалис экзамен гъунил секӀал саби из дунена, изал дурадухъуни ихи кадегӀебхъали саби нешал гӀямру дяхӀдирхьули. Ихев хъалбиркьули хӀушали, вечный жизнь бикӀуй миргоев жагьаннабли кайшуйсира, итив гӀязабтали иркьисир секӀал биркьуй ит адамла галли цакьил пикрухъунни. ИланхӀели саби нухал ихти, Аллагьла ихти аяттер кьабулкадаркьевли, нухала ихид хӀедалти гӀязабтер пикрикадаркьевли, динна уцби бусурбанти, дила дамцӀир, хӀушацир васият саби, нуха даркьевли Аллагьис тавбара. Арал ахӀер ледалти, как динницал авсурдалти кукрал диркьул, кукрай дахули, уцци уршицал вагӀердалти далгунни ца кадихъули, ихти секӀал лер, ижбирла бер дяхӀкадишивли дакӀес чебирку. Сели кварна, нишаб балхуни, Сардил нажбарлив либсни адам тербалли ижбир нишаццабарх хабаькку. Итди гьаннеб икӀул саби хӀеб, чардаркьаб икӀи, мижик лердуахъес, гъамдих авцахъес, залкьумал диркьахъес били саби нехтала дява. Амма Аллагь лехтацира исикӀал гьанни таман саби. Нишчивли ил секӀал биссар. Ижбирла бер нишала, алхӀямдулиллагь, гьигьанер лер. ГьатӀи гӀядичибси нишал таман гӀядихъубси дигьани. Ил секӀал баркьес, динна уцве, вегӀсир дура, гьатӀил хӀушара ил сикӀаллия чедил цахӀе ил баркьес гӀевкадиргехӀе. ГьатӀенра, динна уцве, ихи дирхъуйте гӀязабтала чела гъайикӀухъалли Аллагьли, бусурбан адамли ватир даркьес гӀяйхӀусни сикӀал сади хӀедалтахъти. Бусурбан адам вакӀибли, итди признавать кадаркьибли, Аллагьла гьари, ду изанна зягӀипси адам, гӀял варх варкьаб Аллагь, ду тавба ихъулдаибли, ити Аллагьли вяхӀчи итцӀанни корли, нишаил гӀяхӀхӀебиркусни секӀал садахъти. Ихев гӀязабтала чел гурсухъалли кӀур ца миргоев, цара халмабиркьятти чумуйшила, не, изан ишди камси жамагӀятла гьира балли, нухал гьундичев хъалли цӀахси баркьай сикӀал, усалли баркьай сикӀал, вагӀарли баркьай сикӀал, сабу ца хъачамишталла гьира. Севан цӀахдихъубли, буркӀи хъуйкудурцидалли нухали? Гьанна се бихуни вегӀ гъапули кай сикӀал, амма, икӀур, Аллагьлира Кьиямала берира кабирхьу. Ит хъали, икӀур, итди дазулил чеббутухъайте, бана гьал биркьайте, Аллагьли ир хӀяргуйти кабилцигур, ويقولون, итди бикӀус кабиргугур, итди гьаралла китабти кадуциб хъала. يا ويلتنا مال هذا الكتاب. Я, мас, гьисри из Аллагьли нишал салли кабихьай сикӀал? لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Яма, синда далбаркьибси гьар мелочь лебкуй мезиб белкӀунна. Дали ити даркьайти макру, дурсайти симке, ити хухнаццали теза ургӀни, бирчни, кукрал гӀяркьни. Гьей, ладанра сикӀал хӀяжир ирхудкӀун дугьунна ишди Аллагьла гьирав, ишди адамталла гьирав. Ихти хъулнир балли бигӀевсив, динна уцби, бусурбаннис цӀахдихра, усалдихра. ГьатӀенра гӀязабла чел гъай икӀухъалли, дурхъаси Аллагьли Кьуръанници: وأعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها. Ихти зулмукартас кьабулхӀебиркьулри хӀуни нухӀели, Аллагьла нигӀматтера, Аллагьли кай нигӀматта шукрухӀебиркьулни хӀуни икӀур. Илан сунела адамтази икӀур, Аллагьли цӀалла гӀязаб хӀядуркабаркьиб ихьехӀе. ХӀушил халбаргӀачам, чинанда кьаркьалли бихьибси цӀалла буцӀарди. Ихти нишаб балхунси цӀалир дунелли, ит нишаб халбаркьес бикканни, севан цӀакьсне, севан Аллагьичи чалдучӀес дирхусне, севан сне адамти далли бахес бикканни, никӀа тӀул чебуцан нервалли иргъу нишаб итил къиян. Ит хъали икӀур бусурбанти вявбичӀус кабиргу икӀур, бехъайма се бихуни бухъурдихцаб, шин секӀал бяхъуни шайчи артисе. Нухи ханна гъапулкадичибли ардегӀан дих дунеллила. Ит хъалит гӀязабличи бикайте, изиб Аллагьла гӀябаркьайте, дин гӀябикайте адимтаз, буцӀарси мех гьунил цӀалебхъукӀун, итди берчӀизивли, итди бухурби хӀезивли бутухъун хъали биккули барили кьаркьлуми кабиркугурти. Ихти Аллагьли нишаб дархьахъес дурсивсне примертесири. Ну хӀезир, се саби интерес, гьанна чӀянкӀизир хӀеркадихъахъубли, жундевун далтурли, цӀакь вегӀли усал вегӀла вачӀунни, симкъ бурсизир хвали, симкъ бурсил, иланни ордугӀандал нух гӀядат гьакӀахъубси диккун. Аллагьла гьирав иханси секӀал хӀедихьес нишаб урцӀецӀи саби. Рахли изив гӀяйчивли, хӀу иханна терхъутта лер дявли имини хӀуз чябирку, Аллагьли ихти секӀалли цал нухӀугу дядурцахъу. Илан хӀясиб, динна уцве, ихти секӀалли гӀяйчиз багьандан, ихти къияндихьат гӀяйчиз багьандан, бясир нишат цал гӀягӀнибал секӀал нухӀа тавба даркьивли Аллагьли чардухъни саби. Селикварана тавба даркьевди, гьала ит банагь Аллагьли гӀяйла чивкирхурси, ит балшахъунси. ГӀура Аллагьла уркавси гьала тухъуни, баркьибси банагь бихуни, я дурхъасила далихъ секӀал батурда, дуихъ секӀаллив чарулхъундабли аттали Аллагь чивкирхурси. Амма уркав, гьала бусурванси, гъамси, шила адим уркав царил адим левихъунни, итил гьалуккунси хӀякь левихъунни, Аллагьли ит чевирхъухъаттали кварли сунела чи вархнир катӀабишивсири. Илан хӀял, динна уцве, нуха тавба даркьибли Аллагьла динни чардухъайте, Аллагьли нуха гьанна Аллагьци тилакибиркьид, дамра хӀушавра, нишал гьаннербикар датагуйти банагьайла чевра керхвяхъес. Нуха тавба даркьибли Аллагьла ит хьунни ирдакӀахъес. Нишал адамталла уркара дархьхӀягӀивсина хӀякьани хӀеттихъунни ихтир дархкагӀяхъивли, их Аллагьла хьунни дакӀахъес. Ишди гъайлела хӀякьнили хӀушавяв Аллагь рази ихъав. Рахли дила вагӀяр корли бучӀибси бихъун гӀяйибра мабиркьиттай, Аллагьли нуха из межитли цалкадахъибхӀера, ладанра алжиная ихила нигӀматтаци цалер кадахъира. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.